أيتما د إستما، السلام عليكم، بركات دارنغ تيكليت ياضني غ أوغاواس نون ن تيرام "ما را نش غاساد". غاساد إن شاء الله را ندرو تيرمت نغ د الشاف سي الحسين الشيباني اللي دغي إحاضرن. أ سيس نسبرك بعدا، مرحبا بيك سي الحسين. لاباس دارك؟ الحمد لله. كولشي بخير؟ الله يبارك، الحمد لله. ما راد اغ تسنوت إن شاء الله؟ إن شاء الله نسكر الوصفة، إن شاء الله س أوفولوس إن شاء الله. إييه، س أوفولوس. فاغ المقادير نس. إييه، هنا غزرت إن شاء الله الوصفة س les épinards، س الحامض، س خيزو، غير س خيزو. هاتي نبي س الموس en tagliatelle، هاتسين تري طيرنس en tagliatelle. غورغ أفولوس، إكساس، نديسوسيت، نكساس. غورغ الكفتة، الكفتة ديكس تادونت. تادونت، ماشي ريجيم. غورغ تيكلاي، خمسة تيكلاي إنوان. إنوان، إييه. غورغ الكريمة ن الكوزينة، غورغ أومليل ن تكلاي، أومليل ن تكلاي، البزار، تيسنت، تومة، ميسمنس، الموطارد. هكاك. غيلاد نيت أفولوس تقريبًا، أفولوس ن كيلو يان، 2 كيلو؟ تقريبًا أفولوس ن كيلو ونص. كيلو ونص ار 2. كيلو ونص أفولوس. كيلو ونص ار 2. نكساس إخسان، نقيت. نكساس كولو إخسان، باش من بعد غير لا تسعت لا إكس إخسان، ولكن الجلدة ن أوفولوس إخصا أد ور توداس، إخصا أد تقيم كولو. الجلدة إخصا أد ور تبي، إخصا أد تغاما، أد ور تبي. غيلاد مثلًا نزوور اختي نربي. إن شاء الله نزوور نسكر إن شاء الله la farce mousseline. La farce mousseline سكرت، يعني شحال نسكر بعدا. ندور إن شاء الله نعاود نسكر إن شاء الله la farce اد را نزر غاساد إن شاء الله، باش إستي غ واوسي وين نساهم. La farce mousseline، هي اس نحتاجا. برك سيدي، راه ديال اختنا الزاج، إييه، voilà. دارنغ غيد إيلي الكفتة إتزضان د إيميك ن تادونت. إييه. بسم الله. دغيكاد، أس نسكر أوراغ ن تكلاي، أومليل ن تكلاي. دارنغ أومليل ن تكلاي، oui. تقريبًا منشك ن أومليل؟ تقريبًا يان د أومناصف. يان د أومناصف. يان أومليل د أوزكن. من بعد أس نزايد إيميك ن la crème. القشدة الطرية ن la cuisine. القشدة الطرية إخصا تين la cuisine نيت. تقريبًا يات تغنجاوت ن أوحرير. يات تغنجاوت مقورن. يات تغنجاوت يعني مقورن. نزايد القشدة الطرية. القشدة الطرية. دغيك نسكر سيمكي، نسحرك مليح. دغيك أس نزايد إيميك ن ليقامت. أس نزايد إيميك ن البزار. سيسنس. البزار على حسب الذوق، وانا إيران أ تيسحرو را اس إسكوت البزار. إيميك ن تيسنت. إييه. إيميك ن الموطارد. اللي اس وكان تسمين. إييه. ور اس نسكر الموطارد غي، نقدر أد ور اس نكر الموطارد، إخف أوفولوس. رات نك غير، رات نك غ أوفولوس. نتا غ أوفولوس. ديما أر نسحرك. نزايد اس أومليل إلين دغيك. صافي. أني نتزايد، أشكو غادي يقول أومليل ن تكلاي. غير باش تنرز مني إيميك. La farce mousseline تنرز مني إيميك. إلا ما اس إتزايادن، ختا مي تينين الكوزة. إلا هو دار مي إعزا le goût ن الكوزة، إتيزايد، ماشي مشكل. غا نكيس نتحوكو الكوزة. إيوا. La farce mousseline هاتي توجاد، إيوا، مثلًا ما تيغينا. La farce mousseline غي. دغيكاد أ نموتي نعدل إ أوفولوس. أفولوس زوز إنا تزر سيمكا. صافي. أفولوس هكا اللي تزرام أ إمناين، غيلاد الليغ نرزم إباين وان غيلي غ نكيس إخسان. الشاف أر إتيني إخصا الجلدة اد نس نغد إلم نس أد ور إبي، إغاما، نحاول ما أمكن أت ور نبي. إييه. غيلاد إن شاء الله نتنقا، هاد غير نخلي غير الجلدة. Ɣilli ɣ ur tlla tfiyyi, ar t-id-ntkkis, ar sis ntɛmmar lblayṣ. Aya, tifiyyi n udmar. Afullus ur iṭṭamẓ, anc n lweqt, ixsan wins. Ɣilad ɣwad afullus rad t-tssnwt ɣ ufrran, yak? Ɣ ufrran, in ca Allah. Kul, ar gis nɛmmar kulci traqɛad. Mn bɛd as nzayd, as ngr imik n lmuṭard, imik n lmuṭard, lḥamḍ, d les épinards, tiglay, d la farce mousseline, tuma, rad tn-ngr s uẓunt n ufullus. Lweqt lli ɣ rad t-nɛmmar s la farce. Aya, lweqt lli ɣ t-nɛmmar s la farce. Akka lli tẓram a imnnayn, ra ntḥawal ma amkan ad nbbi tifiyyi, a sis nɛmmar lblayṣ lli ɣ ur tlla. Tifiyyi n tadmrt. Aya, ad kullu nsastwa. Aya. Hakkak. Uṭina, Allah ijɛl ci baraka. Dɣikkad, as nskr lḥamḍ. Allah ibark, as nskr imik n lḥamḍ. Dayman afullus niɣ d islman dayman lḥamḍ. Iɣ ur illi lḥamḍ, imik n lxell, iɣ ur illi lxell, lmuṭard. Dɣikkad, in ca Allah, as nskr lḥamḍ. Nẓmma imik n lḥamḍ. Ad ɣifs nẓmma imik n lḥamḍ, ixf ufullus. Nskr as imik n lmuṭard. Ar yakka yan lmadaq ixulfn. Ḍaruri kullu imudar lli as ar ttusmman les gibiers, niɣ d les volailles, kullutn ar ttirin lḥamḍ. Ḍaruri ttirin lḥamḍ. Lḥamḍ niɣ d lxell iɣ illa. Azun d islman, kullutn ar ttirin lḥamḍ. As nẓmma, Allah ijɛl ci baraka. Ɣilad nẓmma fell-as aẓmmay n lḥamḍ, akka lli tẓram. Aya, skr as imik n lmuṭard. Lmuṭard ɣi. Lmuṭard, rad as-nzzɣur la moutarde. Aya, ḍaruri. La moutarde ar as-takka yan lmadaq iẓiln. Tizant, axsa, Allah ijɛl ci baraka. Ɣilad nzzɣur as kullu la moutarde ɣ iggi nns. Aya. Rad tzwurt ar as-takkat lbẓar. Lbẓar. Ɣas lxfif, imik n lbẓar. Aya, acku nga-tt i la farce. Aya. Bahra ur nssugut. Tisnt. Imik n tisnt. Dɣikad as-nskr tuma. Tiskert ḥtta nttat ar d tacka d ufullus. Aya, tuma ḍaruri. Ma ɣas iskert li ṭṭariqa yaḍnin, ar tasi tuma zund imka, as-tsenni directement. Ha, bla tibbi. Bla tibbi. Aya. Tiskert bla tibbit. Aya. Wanna iran a stt icc ɣikan bla tibbi. Maci muckil. Tuma s ddwa nttat tga tuma. Tuma d ddwa. Ar tessreɣa ddat n bnadem. Hati nn aya kullu-t iwjad. Nssugut n imik tiskert, acku tiskert rad bahra tacka d tfiyyi ns d ufullus. Aya. Nbbi-t, ng-as-t ɣ iggi-ns. Ma sul yagurn ɣila? Ma s ra nmatti? Aya, waxxa a Faṭima. Dɣikad as-nsker ɣir imik n zzit tabldit, ɣir yan lfili n zzit tabldit. Ifili n zzit tabldit, ad tt fell-as nffi. Ok, c'est bien. Iwa dɣikad as-nsker la farce mousseline. La farce mousseline, tẓram ɣiklli s tt nɛdel. Tlla gis lkefta, gis mnck n tɣawsiwin. Ɣilad ra stt nni ɣ iggi ufullus-an lli nferrc lli tẓram. Bismillah. Ɣilad ra kullu nssak lkefta-an, neɣd la farce-an iggi-ns. Zund ṭṭariqa-ad imka. Tsdn kullu-t i ufullus. Tt nssastwa. Llah ijɛel lbaraka. Dɣikad in ca Allah ad nurri s les épinards. As-nsker zund ṭṭariqa zund imka. Lbeqqula. Aya, lbeqqula. Aya, ifrawn n lbeqqula, ra tn nsrs ɣ iggi n la farce. Bac tassaɛt lli ɣ t nduwwr, ar tiki yili lmnḍr. Luqt lli ɣ nduwwr, tizgzu. Luqt lli ɣ inwa, ra t nbbi. Aya. Yak agns-ns ar ittgga azgzaw, ar ittgga kullu lɛanaṣir lli gis nga. Kullu-tn. Uxlaṣ kullu nḥbu la farce. Aya. S lbeqqula. Bac a tamẓ. Nskr-as xizzu en tagliatelles. Xizzu nit rad t nbbi s ṭṭariqa tacka zund les pâtes, tagliatelles. En tagliatelles. Bismillah. Ha lmus lli s t nbbi. Aya. Hati ɣikad lli tẓram. Yallah a lalla Faṭima. Iwa, sttf. Yallah, sir. Is a taduwl s kra n llun yaḍn, courgette. Lxḍrt lli rad d yack zund ccakl-ad ɣir. Aya, tra tskrt lbṭaṭa, tskrt, maci muckil. Llun. Walakin kulci ixṣṣa a tbbi en tagliatelles. C'est donc ṭṭariqa. Ixṣṣa iɣ nra a nsbadl matalan xizzu, ɣikad lli tsllam i ccaf. Tram a tɛdlm kra n lxḍrt yaḍn, as-tskrm zund taɣrast-ad lli nskr i xizzu. Ixṣṣa-tt ɣar a tbbi en tagliatelles, zund ɣikad lli tmnadm. Ha lmus zund ɣwad, ism-as mus économe. Lmus-ad iwjad. Couteau économe. Iwjad ɣ lmarci. Ɛli. Ha, zayd sul imik. Ṣafi. Llah ijɛel lbaraka. Dɣikad nzayd imik, ɣir imik n lbẓar i xizzu, d imik n tisnt. D imik n tisnt. Xizzu ɛadi, ur a t nssnwa ɣ waman ula walu. Walu, nqqcr-t, nbbi-t s tibbit-ad lli tẓram. Ɣilad nga-as imik n lbẓar ɣ iggi-ns d imik n tisnt. Ra nmatti a nɛdl tiglay, tiglay nssnwa-tnt ɣ waman. Ṭṭariqa matalan nsrs tiglay. Ra snt nkkis ixfawn-ad. Yallah a lalla Faṭima. Ixfawn-ad ɣikad lli tẓram. Ra tnt nsttf ɣ tɣzi, acku luqt lli ɣ ra nduwwr afullus, a t nsmun, rad d yack ccakl iɣzzifn a Si Ḥusayn. ما عندي ما يتسال. هكاك. Dɣikad in ca Allah. Aya, ra nsmun afullus. Ɣila tiskufa illa darnɣ lalwan kili snay ful. Kayn llun n ufullus, llun n la farce, la moutarde, lbeqqula, llun azgzaw, xizzu, tiglay. Bṣṣaḥ. Dɣikad in ca Allah. Llah isllm-k, Ḥusayn. Dɣikad in ca Allah a t nsmun, ncuf ṭṭariqa nna s t nsmun. Ɣas na ɣir s imik lḥin. Ɣir imik s imik, ar kiɣ kullu nduwwr. Dɣikad nskr ṭṭariqa zund xtann a nskr i steak. Lfili nɣ steak, zund ṭṭariqa nskr yat lqnba. A t tasst. Aya, ḍaruri. Illa darnɣ ɣid ifili n la cuisson. Ɣwa d lkuziniya. Tamẓt aɣ-d a Faṭima. Voilà. Ixṣṣa lmucahidin ad rarn lbal i ṭṭariqa-ad nna nskr in ca Allah. Ad ɛqln i tɣrast-ann lli ra nskr. Haka. Iɣ nusi ljiht-ad, kullu s tt nrẓm, lḥaqqac nduwwr s ljiht n uzgn. Ha, ixṣṣa a t id nssak. Ixṣṣa a t id nssak. T id nssak ɣ tsga-ad. Ɣ tsga-ad. Ṣafi? Haka. Skr-as. Imca. Bismillah. Skr-as yat tmukrist ɣi. Ra t nass ɣilad. Aya. Ɣ tsga-ad. Aya, skr-as tis snat s ljiha yaḍnin. Ṣafi. Ra t id daɣ nduwwr ɣ jjnb-ns. الله يرضي عليكم. Nɛawd nass sɣid. Bac luqt lli ɣ inwa, a yamẓ la forme n ccakl-ns. Ḍaruri. Iwa dɣikad a t id nsurri s ljiha yaḍn. Bellati. Tẓram mani ɣilad lliɣ kullu as nduwwr ifili-an, nduwwr-t id ɣ jjnb, nduwwr-t id ɣid, ilmma jjnab-ns. Bismillah, ass-as ka ɣar imik. هكاك، غير راست ندور ف تورت، ف العرض. الطريقة داغ تيس سين إن شاء الله تجي تيتا سانوس ف تنوين، أدرك نسكر سانوس ف تنوين، تجي ت غ كونجلاتور أر شهرين، 3 شهور غ كونجلاتور، ماشي مشكل. هاكاك، غيلاد إغ يرا ربي نسكر الطريقة ياد، نعمرت. إيه، صافي. رات نسنوا نص ن تينوي، أزكن ن تينوي. نرات نشكم س كونجيلاتور، ناج ت المدة نا نرا، نحيتيد إلما، نسنوات، نكمل اس تينوي، نسرات. لا، جربتها. ور سول يا والو. تاساعت ليغ جيش كرا ن نكبي، بلا rendez-vous. سكرت سلام هذا. إيه. تسكرت الطريقة نا. هاتي نها ياد. كيف؟ الله يجعل شي بركة. تبارك الله عليك. غيلاد نكرف الخير اد اللي دارنغ غيلاد، أفولوس اد اللي نعمر. إيه. دارنغ غيد الطاوة د papier cuisson، راتن نك غيكنس. ما كا ت نسكر، إيه. طاوة، راد اس ور نك كرا ياضني. إيه. ناس كا يميك. إيه، إفيلي ن زيت، تابل زيت. إيه. باش اداس يفك يميك، اي س أوفوس يميك، يميك la brillance. سكر اس يميك ن لبزار، د يميك ن تيسنت. يميك ن لبزار، يميك ن تيسنت. راد تسكر غ فران إن شاء الله تقريبًا نص ساعة تقريبًا. نص ساعة المكانة. نص ساعة. منشك ا يكان درجة الحرارة؟ درجة الحرارة 180. 180 درجة. 180 درجة. تقريبًا يات نص ساعة أو 25 دقيقة. تبارك الله عليك. أفولوس، فيساع إن شاء الله. أييه، نشكم ت غيلاد س فران. أيه. وكان، غيكلي تزرام أيمنايين، أفولوس نغ هاتي نعمرت، راتن نك غ فران تقريبًا نص ساعة، 25 دقيقة أر نص ساعة المكانة. 180 درجة، درجة الحرارة. راتن ناج ا ينو، إلما نوريد باش اد داغ تزرم الشكل يكوران ن تيرمت نغ غاصاد. أيتما د يستما، نص ساعة المكانة تزري، غيلاد رانيت ناكوك س أوفولوس نغ اللي نعمر، يس ينوا نغد أوهو. اييه، واخا. شاف؟ نسكرت pour la présentation تاع الجوجات. نزرف اللوز، اس مقلين، الله يجعل شي بركة. يلا، بسم الله. غيلاد تزرام أيمنايين الشكل اللي تكا تفولوست، رات نرار س طبق اللي غ رات نقدم. بسم الله، بسم الله فاطمة. ها هي تنوا. إن شاء الله، الخاطر. دارس نشكم كولو الخاطر. بسم الله فاطمة. ها. هاد غيكاد. اس نكس إفيلو. غيلاد راد اس نكس إفيلي لي س تاد لينوس. راس نكا الخاطر ار كيغ ت كولو نكس. ايه، ضروري. ياه. راد تشوار اد اس كولو تكست إفيلان، ف اد ور ياكور كرا يان ف وانا ت يشان. ضروري. يلا، مرحبا بك. اما اد اغ يخسر غواد نسكر. الخاطر. هاتي نها ياد. الله يجعل شي بركة. صافي. هاد غكاد، راس نسكر طبق التقديم. الطبق اد نيت لي تمنادم أيودان نغ ا غ را نقدم. بسم الله. رات نبي ف les tranches مزيان باش اداون يباين المقادير اللي نكا غ وكنس نس. هاك غيكلي تزرام غيلاد. طيب، هذه تعبير الدور. لا، انت ولا الديكوراسيون؟ جرتي تزريت؟ اد تبان لون ن تكلاي د خيزو. إيه. البقولة اللي اس نكا. كاني راه استغارة أيمنايين وزمان، باش غير نفك يات الفكرة إ يمنايين مانيك يتكا الشكل س وكنس. صافي، تيرمت نغ. اييه. توجد. توجد، اتنها. تي صغيرة باش تبين. اييه. الله يجعل شي بركة. يميل ياغ غير تنين. بصحتك سي شيباني، تيرمت نغ غاصاد تفولكي. أيتما د يستما، الحلقة ن غاصاد تزرام تافولوست اللي س نا نعمر، تزرام الحشوة اللي اس نكا. وانا يران ا يساقسا غ كرا ن تغاوسا، نغد وانا ور يفهمن كرا ن تغاوسا، الإيميل اللي را تانيم غيلاد غ وميزار نون، مارانش غاصاد @snrt.ma، أر نسنيمير كولو ما ديتنغ يتابعان غ واس نغ، غ وكنس ن تمازيرت ولا برا نس، راكن ناج أر تيكلت ياضن، الحلقة د يوشكان إغ يرا ربي، تنميرت. يويد غ كو يان غ لابي، كو يان نسلمداس ا يسغوي تيفرنسيسين. يخصا اغ ا ندر ف فينا المدن وركتشم غير غ كروين فيليب. نك د ديد تسوفغد كرا واوال زق وقمو نك ما غ يجران داها. المرحوم ولي تيلي قمون. أجي المرحوم كتيسع. يخافو قاتدود وغاتدود. سكر يسول. كيخ طاليان، كيخ دنمارك. دنمارك. هوب. نو. أراك بدا تينيخ ور تسيو تانت، لقيت ودا وسيخ تخدم دا. باغي نتسكر. تلازري الازمان سكنو. نحي، نحي، نو د يركاز ا حينو. والحج، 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 والحج. سمون أقايو نك الحج، هان اك يافو الحال كرا واس تكيت الحاجة. الله يستر. غدا الزمان يقولك علاش سراتي يا إنسان. غدا الزمان يعلمك درس صعيب النسيان. غدا الزمان يقولك علاش عمرك